Changbe pamrai nøng yo. Ang nøng ma hø mi dø shame yo iwe. Shaya ngi nga gati khat ma yo nø. Ego sharan nø. So so wa nøng rang. Iwe mame le dø me yang sharan nø nga gati sa srung yang ana yi. Ade gong nø srung ni go nø nong na ade se. Te shang shang hin pala le hilam to an cha. Kong long im mo no. Ga na nga ya de shang ga ne ram ga na su ga pa ga na mo te ni fu ga na mo. Ji rang a na sra ji riang ki ne ram ga ma su ga. Sun rai ga de jum de. E nam chan ne za. O a ye te te sha yang ka ka mo ka ta ni ram ga mo. Zi ke lam. Da lu ni ran. O a ba nge. Iwe nga dang sma shin chin dang. Nga bung nø akvt shola re me pang tut nøng ri nø tene chi mai me sha chi mai nø sra dong dang dong dang ya sha re. Tui long nø bdor la kore yang. Atak ka tung ya nø dong dang wa kai re min ri she ka pao zang zang re dong dan ya. Ye me bung nø kore yang ai. Akvt nø mna min ne shi. Wera nø shola re ri chang re chimyo re nø ku min ne sha. Ba ni nga nang se ni me dang e se chang re chi pe dang le re. Ang ku e sha. Ku min ne sha kin zai jo. Iwe sha re ri nø sra ne ne sha ni gum ra. Sha ne ne sha ni gum ra. O. Iwe dong dang ne me sha. Iwe ka nø e ka nø dang te lai. Iwe ka we dang te shu ni. Teti ka se nung di mi yeng we shi dram kong de ka zang ka. Nøngmaq rvwàng rì kàru rø mvbaq. Kàru rø svng lòe. Wervt nø kàru rø we, lèga rø we dvcì nø há ngè pàzí gvzà. Wervt nø pàzí vl tiq pè Francis Bacon wa pè vdø tìnà kà shìnà. Reading makes full men. Conference makes ready men. Writing makes exact men. Wa nø gø dvshì nø. Kale mèlai mì sing rai nø kaka dvma kai mai. Lèga rø lòng í nø dø kø̀m zøp dvzvre, pàzí yvl dvzvre. Zùng lòng nø, dø zùng wa yv̀ng zùng lòng í kø̀m zøp we mø ye. Zùng mø lòng nìgø lèga rø we tiq gø nø pàzí gvzà le. Bvhú dvdaq zà lè wa kàí. Gvlòng, full men wa kí nø kø̀m zøp we, biq zùng we o. Svng tiq gø svng biq zùng zø nø lèga rø lòng kí ni ye. Rvt nø màrwàng rì zà lèga rø rà. Conference makes ready men wa kà nø kàí wa kàí. Vsvng ó rashì we, ado, vsvng nvng, nvnnvn køm nø, dvmvn we rashì we we lòng we nø, kapà dang dang gø ready. Wekø nø kapà svng dèzá rò nø gø shá ò. Ready men wa kí nø bv̀nlì taq. Lu dvgø shìshaq. Vsvng bv̀n nè. Kadvgvp gø svng ó gø màrá shì, svng ó gø màrá angwa wa tongshì, angwa wa kúrshì we tiq ò nø. Kà dèzá rò gø mvshá ngwáy wa dai. Ngwà ngé nì wa dai. Gvray nø we kà gvzà chvk we kà íe ó gvray. Vsvng ó rá rà, vsvng ó vzǿm rà. Conference wa rà. Shvrvm shvra shvra gø nø pàzí lú shvra shì yv́ng kí gvzà. Writing makes exact men wa. Adwa kàí. Lèga rú we gø nø. Adwa gø exact ma kí nø. Didi ja ja. Kapà wò lèga kí kà mø̀í. Adwa tøp tøp wa. Í zvrè wa. Lèga rú we. Kàrú rú we. Svng dí gø svng tøp tøp wa í zvrè. Nøt tøm zvrè. Màkàí we rv́ yá shø̀m kà nø gvzà. Vzí kàí è chaq we dì kàí è shola rì rì tvt gvzà tuq è. Sèzà shì nø we dø wá shì. Dø rì kvt mungkà svng dì. Wení, mungkà shø̀nlv́m. Dvnò we nø dvtan kàru taq kèní è. Dvtan kàru jø̀m lvgà lv́ng rì bì tut shvngøt ciq nvng shvt ciq. Yv́ng rì lv́m è. Dvmv́n vngvt nv̀mlat go nø kàngkì dø vshv́me. Mèpvng go nø nungwà dø vshv́me. Wemèpvng go nø vsvng mv̀rshv̀m dø vshv́me. Vbì go wa go nø vlang we lv̀ngdø̀ngmè dø vshv́me. Yaciq adø rø nìnø kapà svng mama wa nø cíngshì zàí o, nø cíng. Ewe lòng, mvla we lòng yv̀ng nø. Gvray gvsvng rúngtv̀ng mv́rdv̀ngø dvmv́n vbì go rúnge wae. Werì nø nvmlat go nø kàngkì íe wae o. Ayv́ng rø bǿshà nìchá mèpvng go nø nvngwà íe wae. Shø̀m go wa go nø svng mv́r íe wae. Ayv́ng svng laq shvngshvng wa byv́ng shìe. Vbì go wa go nø vlaq go nø lv̀ngdø̀m, tvmø̀ lv̀ngdø̀m mè íe, wa nø shì. E nø ya vbì go nø mungkà yv́ng a dvshvlá wa rø kvt nø ang góng rì nø shvngbe bóng we íe we. Mv̀rshv̀m rì màbóng. Mv̀rshv̀m ò nø tapv̀n íe. Góng nø chir chukvm vle, chir chukvm taq ni wa wa svng ni wa dv̀n. Zø̀ng we chì rì íe. Peri, dvtan kàru mvshǿ shvngøt ni we taq vsvn jip chà rì nø te taq mv̀n jì. Iwe, tekaq nø mèsvn jì nò na íe wa rvt dèni ayv́ng dvlòng. Paqzí dvhøng yøng we íe. Alòng nø dvrá kó mò we mø̀í we shvngøt ni we mòngkà shvngøt ni we íe. Kàe, kó shvngøt. Peri nø, gvray kó mv́rdv̀ng vl nø, angmaq nø, yaqdø̀ng, vyv́ng yaqdø̀ng, yadø kìe. Vl gø vlshaq í yà ngì nø, vl gø vldv̀ng wa nø, dvgá ni dìlv́m gø vdv́nshaq pè, pà gø wá dá ngò pè, vkàng pè gvray nø, shànshér e, shànshér e, shànshér e, yv́ng yaqdø̀ng bì dø kìe. Welòng nø gvray kaq dvzø mò we, gvray kaq shvtà we, gvray kaq shvrì mò we, dvzø mò we. Vní wa yv́ng. Vní nø dvtan kàru yazv̀ng wa èrø̄ nìnø kadø gv̀ng shvlòng mvsing shì. Sing rvzà. Wervt nø pø̀nkà kadø í kapà lvjø̀m íe ma wa lòng pø̀nkà svng nø màcv̄n shì rvzà rì. Wervt nø pø̀nkà taq yà wa dvgvp nø yalòng nø Yesu Kristu ò yøtì íe dv́rshaq bv̀nlì vbì pv̀n. Dang svng nø dvtan ò we íe wa nø pø̀nkà. Yesu Kristu nø yøtì íe dv́rshaq bì pv̀n bv̀nlì vkvt e. Wa lòng dang. Welòng kayv́ng shø̀ nò ma kayv́ng kèní shá ì ma wa nìnø. Yesu Kristu ang tiq gǿ tvrà wa. Dvbù shv̀ngkà bì bok taq. Vrū yà. Welòng tiq gǿ wa wa í ke dvbù shv̀ngkà bì bok taq kà wa vrū ma wa nìnø. Tø wa yv́ng shø̀n bǿà dø. Ang yøtì, ang svng yøtì e dø yà we vbì pv̀n màbóng we rvt nø gø lòng. Tiq bok taq tiq pv̀n, tiq pv̀n, tiq mv́r, tiq mv́r pù kèní. Dvtan ò we, dvtan ò nø rū yà ngà we í dá rì. Dvshashì. Wervt nø, nv̀mlat tiq lòng shì yà ngì rvt nø, nv̀mlat tiq lòng vbì. Nv̀mlat, Yesu Kristu yøtì íe dø shà lòng nø, kàngpì yøtì íe. Kàngpì nø nìnà rì shvngbe taq kèní koqkv́m íe. Wervt nø, ayv́ng nø Mati bok taq, adø wa yò, Mati bok taq nø Kristu nø koqkv́m í we dvtan nø e. Mati bok taq Kristu nø koqkv́m íe wa nø rø. Ang dvciq gùn nø we nø, Abraham yv́ng kèní pongkaq, pongkaq, pongkaq gùn daq nø, Dawi koqkv́m rvp taq kèní, Mari chø̀mpè í yà we Yosep yv́ng høq. Wedø gùn daq. Wervt nø Dawi nø koqkv́m dvcì yà, koq gvray. Zá mò we koqkv́m yà. Wervt nø Yesu Kristu gø Dawi dvgø̀ng kèní lipdé shvdv̀r nà nø koqkv́m íe. Koqkv́m dvcì íe wa kà. Dvta nø. Wervt nø, dètnà tiq kàrò ní tut ní sí yv́ng nø dvrø íe. Yuda dvcì koqkv́m angshv́r gv̀l daqà pè. Kayv́ng vl ma. Kadø íe wani ang kurnit chv̀ng nø nv̀msvr laq mø yv̀ng búshà rvt nø ang svng noqlv́m nøngmaq dì ráshà wae. Wa nø rū yà. Yesu shøq daq dvgvp Yesu nø Yuda koqkv́m íe wa nø chv̀ng yà. Akvt dèni laq kú yà ni Yuda svng koqkv́m wa mø Yesu nø nøngmaq shvngbe dvpvt dø koqkv́m íe. Mungkà nø svng shvngbe, rvcv́ngcè shvngbe ò koqkv́m yà. Wa nø shø̀n shvlai ò. Nøngmaq gø pvlacè laq pí Israel í shvlai wa rvt nø. Nøngmaq ò koqkv́m pè gø í yà. Wervt nø dvgá kaq bǿ shø ò nìgø Yuda svng koqkv́m shø bǿà í nø mvwà yà. Dawi shø ò nìgø wedø màdvkang yà. Solomon shø ò nìgø wedø màdvkang yà. Iwe Yesu yapè shø̀n daq dvgvp nø ang nø Yuda koqkv́m íe wa nø mvshv́l pvrá kurnip nvng nvng tiqdø nv̀msvr koqkv́m rì di nø nv̀msvr koqkv́m rì di we nø chuq yá ming rvdé di yà wa le. Yesu svng noq nvng o. Wervt koqkv́m íe í rvt nø adø dèdè dv̀ndv̀n língling tiqcin shashá o. Mvshv́l pvrá rì dàlv́m rì dø a yà. Wervt Yesu nø koqkv́m íe wa nø dvta nø we nø kàngpì taq kèní we dø dvta nø kàngpì mv́r taq dvta nø we lvjø̀m íe wa kà. Yesu nø Yuda koqkv́m íe wa kà nø dvgá bok la Mako, Luka, Yohan taq màbá. Màrú we kà. Mati bok taq wa. Mati bok taq wa rú ya. Mati bok nø Yesu nø koqkv́m íe wa dang. Sakse wa nø rú we. Mvshǿl íe wa dang shalv́m dvpvt nø sanshǿl íe wa kà o. Nøngmaqí mèpvng rú daq í nìgø. Yabok nø Mati bok rú daq nø yabok nø Yesu nø koqkv́m íe wa dang svng mvdøng. Shø̀ nò we íe. Ang kà shø̀n we ang ní dvrá kó we shvngbe gø vmíng nvng ana nvng vl dø kó we. Koqkv́m dø vmíng kà shø̀n we. Bì rø lún chè we dø. Wervt nà yv́ng Yesu kà dø wae wa nìnø Yesu nà yv́ng Mati kàru 28 tut 18 chvt wae. Muqlàng nvng rvgaq taqò vmíng vkv́ng shvngbe nø ngà svng vzíshaq íe wa nì Yesu shø̀n yà. Welòng nø koqkv́m vmíng. Ang pè Gvrayí ang svng koqkv́m vmíng ana zí yà ngà we. Tvrà shø̀ nò we íe, nò mvchvng íe. Yesuí mòngkà shø̀ nò we taq gø vmíng vkv́m vl dø shø̀ nòe wa lòng ayv́ng Mati kàru shø̀n vtut 28 cì yv́ng vl dø shø̀ nò 29 cì. 28, 29 cì yv́ng vl. Yesuí kà yarì shø̀n dv́ng bǿà kvt vsvng lóksók rì nø angí shø̀ shvngø nò kàrì svng gvzá dvhá mì. Kadø íe wa nì angmaq svng angí vmíng vkv́m vl dø shvngø nòe. Dvrá svra rìí shvngø nò dø mø̀í wae. Wervt vmíng vkv́m vl dø kà shø̀n we, vmíng vkv́m vl dø shø̀n we, koqkv́m í rvt angí we dø shø̀n we íe. Wervt nø ang vdòng taq nø koqkv́m yøtì íe dvrshaq í we bv̀nlì angí rí òe wa kàó. Wervt nø Pilat dù gø dvdáshì nvng nø nà nvng jǿng nì koqkv́m í mò. Wa rvt yà ngà íe. Nà wa dø ngàì. Iwe ngà koqkv́m mungdàn nà yv́ng rvgaq tø̀m taq mø̀í, taq mungdàn mø̀í íe. Pilat nø mvnoqshì pè rvt angí pè dø rì nø mvcí mvpà. Kà svng wa ma. Mvdàn mvgø koqkv́m mungdàn wa le ma wa ngà mvcí. Iwe nøngmaq dèni nøngmaqí cínglv́m mvpà. Vru yà ngà we íe wa, shø̀n yà ngà we íe wa kàe. Wervt nø Mati bok taq nø nvmbat tiqsiq taq yv̀ng bǿshà dø Mati bok taq nø angmò koqkv́m yøtì bv̀nlì svng kàngkì mv́r kèní dvtaq nò we íe wa kà. Kàngkì nø toshø̀n bǿngà dø nina rì mvdv̀m koqkv́m í dø Yesu nø vl dv́ngte shvngbe mvdv̀m rvgaq tø̀m taq yà ngì we ne yv́ngshì pv̀n shvngbe mvdv̀m koqkv́m íe wa lòng. Kàngkì mv́r kèní dvtan lò we íe wa lòng we ong to. Lòng e rø daq nø ke, dvtan kàru rø daq nø ke, we ong kàngkì mv́r taq dvtan lò lòng nø. We lòng nø jøm íe wa lòng. Cv̀nshì laq nø íe, kà nø nvmbat ní cv̀ng kì lòng. Nvmbat ní taq nø, nøngwà mv̀rshv̀m í dvtan lò yv́ng nvmbat ní go yv̀ng bǿshà go to. Kà nø yv́ng Mako kàru, ang nø Mako kàru cv̀ng cíl shì íe kà nø Mati nø dv́ng bǿshà. Mako kàru 10 tut 45 ciq taq. Yadø shø̀n. Nvng daq. Kadø íe wa nì vsvng vsè pè ngà nø vsvng í leq dèzøm mvt wvng nø døng daq ngà we mø̀í. Vsvng kaq dvzømlv́m dvpvt nvng ngà gønshaq nø mvme gǿ dvpvt chv́ng dvpø̀ wáshìlv́m rvt nø mvng døng daq ngà we íe. Ayv́ng nø Mako taq shø̀n nø Yesu nø dvzømshú. Dvzømshú wáshìlv́m døng daq ngà. Ngà íe. Vdè gønshaq zíshì nø vsvng kaq chv́nglv́m wàò we nø wv́rnúngpà. Kàgvp angli taq nø wv́rnúngpà wàò nø. Dvzøm yà, chv́ng yà, welòng svng wa kà íe. Wervt nø nøngwà svng yv̀ng dø dvgvp nøngwà nø bv̀nlì gø dvzv́rshú, dvzá rìe í we. Kàgvp angli taq nø nøngwà nø wv́rnúngpà wàlv́m. Chv́ng mvrà kèní chuk chv́ng we bv̀nlì taq wv́rnúngpà wàlv́m rvt nø nøngwà nø lá mò. Wervt nø Yesu nø rvgaq tø̀m vsvng shvngbe mvrà kèní chv́nglv́m dvpvt wv́rnúngpà wáshìlv́m gønshaq zíshìlv́m dvpvt nøngwà mv̀rshv̀m taq dvta nò we íe, wa nø o. Mako bok taq nø we dvshù nòe. Mako bok taq Yesu dvciq gùn nò we màbá. Pàwá íe wa nìnø vshuq wa pv̀n nø íe. Dvciq gùn we, kayv́ng shuq yà ngà, kagǿ cè íe, kadvciq dvgùn gíte wa rì. Dvciq gùn we shuq pán ngà. Kadø shì pán gø we yø, shì pán nø svmà. Taq màdv̀m shuq pán wa kà, we nø la we. Wedø dvciq gùn we shuq pán Yesu dang màru yà. Pà nìnø vshuq wa pv̀n, dvzømshuq wa pv̀n nø dvciq gùn mvrà. Wedø nø, tiqmà, Yesu jóng ye rú ke pà wa Mako bok taq Yesu dvciq gùn màru ma wa nìnø we lòng ye kà. Yesu nø dvzømshuq, vshuq, bv̀nlì wàlv́m rvt nø ang nø dìdèí we rvt nø. Àng svng dvciq bù nò we we màrú wò we nà jø̀m íe wa kà íò. Welòng nø nøngwà mv̀rshv̀m taq kèní dvta nòe wa we. Wv́rnúngpà wàlv́m gønshaq zíngshì we mvshǿl íe. Nøngwà svng dvta nòe, nøngwà dvta nòe. Rvgaq tø̀m vsvng kaq chv́ngshú núngpà bv̀nlì wàlv́m yøtì íe dvrshaq í we svng. Mvrà dvpvt núngpà nøngwà wv́r mv̀rshv̀m taq kèní màkók taq nø Yesu taq dang dvta nò we íe. Ya bìgo mv̀r nìnà bìgo nø Yesu dang wa wa íe nìgø tapv̀n tamv̀rshv̀m tapv̀n nì kèní we dvdì dvta nò we íe wa kà e. Vshø̀m kà wa kà lo. Vshø̀m kà wa kà nø vsvng mv̀rshv̀m yuti. Vlòng nø Luka bø̀n taq rø. Luka 19 tut 10 ciq yv́ng a dø. Pàwálv́m wani vsvng angcè pè nø vmvng rì svng lá nvng chutchv́nglv́m dvpvt í daqì. Ayv́ng vsvng angcè pè akàó Luka vsvng angcè pè wa kà kà lá. Luka bok taq nø Kristu nø vsvng angcè í we tvrà shø̀n. Dvgá bok taq màbá we kà. Mati bok taq màbá. Mako bok taq màbá. Yohan taq màbá we kà. Í we Luka bok taq nø Yesu nø vsvng angcè íe wa nø shø̀n. Yesu shø̀ò we dvciq gùn bok taq gø Luka bok taq yadø rá gùn nø yà we. Luka kàru 3 tut 23 ciq kèní 38 ciq taq vrùì we shvngbe lv̀m rø̀ we yv́ng 38 ciq wa rø̀. Adam angpè nø gvray íe wa. Yesu angpè, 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 angpè taqkaq, taqkaq, taqkaq gùn bǿà kè Adam yv́ng hø bǿà. Angpè nø gvray íe. Bvret nø nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ vsvng dvciq gùn lán nà ro nìgø Adam yv́ng hø wa íe. Adam ang plí pvlaq íshà, Adam angcè wa íshà. Vrá nø Yesu dvciq gùn ò we gø Adam yv́ng dvbéò we nø Adam gø rvgaq tø̀m taq vsvng angcè í daqì. Wa lòng dang shálv́m rvt Luka bok taq nø we lòng dang vrø̄ò e wa kàó. We lòng nø vsvng angcè í we shálv́m angí dvciq gùn ò we taq we dvtaq nø Yesu gø vsvng í daqì dang kèní Adam yv́ng høq we dvgùn dø we íe, ayv́ng vrø̄ò lòng rø̄ò le. Vsvng angcè í we shálv́m íe, Yesu nø nècì yø we Shvmná rísháò we, svríshì we, mvjòr we, svre we, pv̀npv̀n nøngmaq svng góngshà í, vhǿ mì nø Yesu í gø, vhǿ mì Yesu taq gø we rì vl yà, rvgaq tø̀m taq vl gø. Bvrvt nø Yesu nø jø̀ngjǿng vsvng mì í daqì, vlòng, wedø gùn lò we íe. Í we, Yesu nø, nøngmaq vsvng í daqshà dø í we mø̀í. Nøngmaq nø angmèí èshú daqkèwa ó. Ngà nø vsvng dvrà màwá wa lòng sháshàí ó. Í we Yesu nø mø̀í vsvng mv̀rshv̀m taq gv̀ldaq we wa íe wa kà. Ení nø yá tiqkà pàwá Yesu gvray nø vsvng shvlé shvdaqí ma. Pàwá Yesu taq gvray nø vsvng mv̀rshv̀m kushø daq ma wa lòng svma ya. Gvray wá màshvla we tiqkà wa le. Pà gø wá daq mø, pà gø wá shvla we, pà gø wá shvla we. Gvray wá màshvla we tiqkà nø shì lòng ye. Pà nø Yesu gvray nø shì lòng, gvray taq shì lòng wa lòng ma. Wervt nø, vsvng kaq chv́nglv́m, vsvng mvrà kaq chv́nglv́m nø, shì lùng í chvngò pv̀n rá í dá rì. Wervt nø, gvray nø Yesu góng taq vsvng í dá í lòng nø, shí shvla we vsvng dø, shí shvla yv́ng kèní, chut chv́ng we bv̀nlì wàlv́m rvt nø, Yesu nø vsvng góng, vsvng, shvlé shvlé we íe. Gvnvn taq yó we rì nø, mùshǿl, Israel gvnvn nø kó dá íe. Wervt nø, gvray í, vsvng kaq chv́ng we nø shì lùng í wa chv́ng shvla rvt. Wa nø Roma kàru chuq tut ní cé shø̀n zí daq. Mvrà zí pè nø shì lùng í. Mvrà svng chv́ng lv́m rvt nø shì lùng í chv́ng rvt. Gvray shì shvla pv̀n. Gvray ang góng, gvray ang vdè, gvray góng taq vl kèní. Chutchv́ng pv̀n í wa màshvla, shì màshvla rvt. Wervt nø, gvray Yesu svng shì shvla dø vsvng góng taq, dvzv́r daq nø gvray. Yesu nø shì shvla nø nøngmaq dø, shì shvla yv́ng kèní shì lùng í, nøngmaq svng, èchv́ng bǿshà we íe, màkà íe. Wekà we dv́ngte, alòng nø Luka kà lú bok, rà íe, bǿshà kà, akvt, vbì kà wa kà rá yà. Lv̀ngdø̀m kà íe vbì kà wa kà. Yohan bok taq 1 tut 1 ciq kèní 3 ciq nvng 14 ciq taq yalø wae. Kàru yalòng nø lv̀ngdà. Yohan kàru yalòng nø lv̀ngdà, lv̀ngdø̀m. Lv̀ngdà ó lv̀ngdø̀m màbóng e we lòng. Lv̀ngdà nø sha bøpke pv̀n. O chaq, chaq í pv̀n íe. Í a nø lv̀ngdø̀m, tø̀mø lv̀ngdø̀m a lìa. Í gø wa í gø. Lìnjùng, lìnkvn lìnjùng wa yò. Lvdaq lìnjùng màbóng e we. Lìndaq lìnjùng. Alòng nø lìnjùng wa kà nø. Vháng rà mvwa ang nø al nø gvzà nunggun al pv̀n gvzà. Adø, am nìgø fresh, lvnø sat sat wa am pv̀n. Í rvt nø ang svng nø gvray nvng shvbung we íe. O. Í rvt nø ang nø gvray svng shvbung we. Í rvt nø Yohan kàru taq adø we. Mungkà nø nvmlat nvmpvng vl shaq íe, rá mungkà nø gvray nvng tiqdø vl shaq íe, mungkà nø gvray ni íe. Vdv́ng tiq shvngbe nø ang taq kí pv́n yà ang, ang màbá dø pv́n ò tiq pv̀n gø màe. Ang dòng taq nø gønshaq vle, gønshaq we lòng nø vsvng dø ò kálòng íe. Kálòng nø rvgaq tø̀tv̀ng dai we, dø dòng vsvr dai we dø dòng we kálòng svng dv́ngke. E, Yohan kàru we lòng nø ejit nø shvngbe we nø màtaq dø we. Rvgaq nø tiqsé mì shvlaq kà dø we. Mungkà nø shagóng í daqì. Nøngmaq nø tiqdø a daqì. Ang pung bang ngør we svng gø nøngmaq í yv̀ng yv̀ng shà. Í lòng nø. Kà mvtvng pè gvray ang sè dòng zaqe. Mvdù mì we svng. Yv̀ng yv̀ng shà. Wedø wa kà nø lónìí nø. Gvray svng. Yesu nø gvray íe wa kà. Mungkà nø gvray íe wa, mungkà nø Yesu íe wa yò. Dvbù shv̀ngkà shvngbe mungkà í dv́ngte shvngbe nø Yesu íe wa rvt nø. Mungkà nø gvray íe wa yv́ngshì. Yohan kàru taq. Gvray, Yesu nø gvray íe wa. Yohan kàru taq yabok, yabok taq wa yakashì. Rvt nø Yesu nø jø̀ngjǿng gvray í we svng. Yabok taq kí nø mvmvsha íe wa kà. Ang nø ang wa kèní vl shaq íe, wervt Yohan chuq tut taq yadø shø̀ne. Yohan chuq tut taq dø we. Ngà nø muqlàng kèní la taq we gønshaq zidòng ngàe. Nvkop nvkà ma nø mana zidòng am nø shì yà ngì. Í we. Muqlàng kèní gønshaq zidòng lòng. Am gø mvng nø sunshìe. Wervt nø Yesu nø jø̀ngjǿng ni. Gvray. Yv́ng kèní tiq gvray tiq gǿí we. Shagóng taq shvlé shì daqì. Chutchv́ngshú invng nvmà mv̀rshv̀m taq. Shvdaq koqkv́m mv̀rshv̀m, kàngkì mv̀rshv̀m taq. Dvta nò we. Íe. Gvray yv́ng, to nv̀mlat yv́ng bia bǿshà lòng. Gvray gvsvng. Rúngtv̀ng mv́rdv̀ng, nìnà vbì goí. Dvzø mò lòng nø vkàng Yesu. Ang bv̀nlì. Í, ang pè gvray kaq dvzø mò we. Mvshǿl íe, wa kaq ó. Ang nø muqlàng kèní dì daqì we gvray íe wa lòng svng mvdø̀ng. Ya Yohan bok taq dvta nò we íe. Dvbùshv̀ngkà bì bok dvtù mì dvgvp nø. Dvbùshv̀ngkà tiq bok kèní shø̀m bok høq nø kagǿ èrø̄ nìgø cíngshì ang dvjvmòng cíngshì. Í we bì bok wa bok Yohan bok taq nø mvcíngshì. Yuyul mvcíngshì. Kadé wa nìnø dvbùshv̀ngkà yo vbì bok wa bok Yohan taq nø kadé wa nìnø mvdv̀m tvrà rì wa shø̀n. Muqlàng tvrà rì. Vpè gvray tvrà rì wa shø̀n. Vpè gvray shø̀n ò rì. Ngàí tá mò rì wa namaq svng shø̀n ò we íe. Ngàí yv̀ng ò rì namaq svng táì we íe wa. Gvray nø mvdv̀m. Shvlē taq wa Yohan taq nø shø̀n ò rvt nø. Cínglv́m gvzà rvzaqe wa yò. Gvray nø Pilat ní gø we lòng svng mvcíng ò rì nø. Ayv́ng togø shø̀nbøng ayv́ng Pilat ní dø nà nø jø̀ngjǿng ní koqkv́m í mò wa nø lú nò í. Í we ǿngàe nà wa dø ǿngàe í we ngà nø ngà móng daq nø rvgaq taq mø̀í. Muqlàng dv̀ng mø̀í. Vl yà. Yohan bok taq nø mvdv̀ng tvrà, muqlàng tvrà, vpè gvray yv́ng dv̀ng tvrà wa shø̀n ò rvt. Yesu nø jø̀ngjǿng ní gvray íe wa gvray yv́ng kí dì daq we dì gǿ íe. Mèrvgv̀n móng káløp mètuq dv́r we tiq gǿ mèrvgv̀n móng vjóng shø̀n èlún nøngmà. Mvlú nìí. Muqlàng káløp mvhø dv́r we tiq gǿ muqlàng móng gvray gvsvng tvrà shø̀n mvlú nìí. Iwe muqlàng kèní dì daqì rvt nø Yesuí nø jø̀ngjǿng ní Yesu gvray tvrà. Muqlàng tvrà. Rvgaq svng kaq yadø mvtí mvni shèmvt gaq shà we. Jø̀ngjǿng Yesu nø muqlàng kèní dì daqì rvt gvray íe wa kaq. Taq nø we íe wa kaq ó. Wekvt nø mv̀rshv̀m nø góng í shàì. Wervtnø Yesu kaq vdø̀r bǿà we yøtì vbì pv̀n. Yøtì wa tiq mvnø shashú vdø rò gø wa yò. Kaq kaq mv̀ng lí taq nø shashú vdø rò kí nø bv̀nlì pv̀n lv́m rvtnø. Bv̀nlì lí bv̀nlì wa lv́m rvtnø zí yà yà dang yà. Yewe Yesu svng vdø rò we yøtì vbì pv̀n. Yalòng nø bv̀n taq nø we ong mvwàì we nø. Mvsí mvmshá ò. Yøtì nà dø rò kí nà goyv́ng kí nà dø rò kí a dø. Yùng daq nø sap yá tì. Sap yá tì. Gòrchì wáshì bø kí a dø yùng nø góng svng pà shaq è ló yè. Góng høq a dø shvngbe svng. Yøtì yòng í dø rò kí ò. Wervtnø shvngø̀mré. Dèni rvcv́ngcèrì shvngø̀mré shvngbe gǿ rv̀m nø Yesu kaq svng màdvr yà ngà we yøtì yè pì pv̀n. Vdá í we. Gúnì we íshà. Nøngmaq vgō taq, vgō pè svng màdvr yà ngà lòng nø nøngmaq góng taq gø shvngbe ènø kè yv̀ngshà rvt. Rvcv́ngcèrì shvngbe nø shvngø̀mré shvngbe nø Yesu svng vdø rò we yøtì vdá í we svng íshàe wa lòng. Pèdv̀m laqsháì, laqsíngì. Màkàó. Ènø, angdong cè shvdv̀ng. Kàlvtø̀m tiq kà shvdv̀ng. Gvray bv̀nlì ní pv̀nlì. Ní dv̀ng, ní wálv̀m. Tiq nø, yøtì í vdø rò we gvray bv̀nlì tiq pv̀nlì. Vní nø kv́mnøt ní wà we gvray bv̀nlì tiq pv̀nlì. Wedø ní wálv̀m. Wedø ní shvngø̀mré dòng taq wàì we bv̀nlì shvngbe nø kv́mnøt bv̀nlì íe. Wúchø̀m wàì rì shvngø̀mré shvdøng rì mòngkà kó rì bá nø bà wàì rì ó. Wàì dv́ngte shvngbe nø kv́mnøt dòng taq wàì we bv̀nlì íe. Ebra vsvng rì nø teqkaq nø yøtì í vdør we bv̀nlì nø kadv́ngte nø mòwà dv́rshà. Welòng nø pàwá í má wà nì nø yøtì í vdør we bv̀nlì nø gǿrà mí wá màshvla we jø̀mv̀n ráì dá rì. Kv́mnøt vl nø gvray í rvcv̀ng daq gø. Gvray vtō gø. Gvray wegø svng wegø nø màí dvzv́r lv́m íe wa nø dvzv́r dò gø. Wa wa yøtì bv̀nlì nø wa shvla we daq rì. Nvmchv̀ng rì. Kv́mnøt mí wa bv̀nlì taq nø, teqkaq nø, wa gø dvgùng shvri ngòe. Iwe yøtì í vdø rò we bv̀nlì wa we taq nø, gvray kaq shvri ngòe. Gvray dvgùng í. Alòng kàshøn, kàbashì nvmán kàshøn nø, Dawi koqkv́m rvsà ngò pè, kadø yà. Yeshi wa pè Dawi ang pè angcè nø, angcè shvt gǿ dayà. Iwe shvngøt gǿ. Vchàng ré wa wa í. Dawi nø shvt gǿ wa gǿ lòngtø̀m gǿ í. Lòngtø̀m pè. E, Samuel svng. Gvray dvzá rò nø yøtì nà dvrá mò lò. Yeshi yv̀ngcè tiq pè svng gvray svng bǿngà. Yøtì lá mò nø jì mvl bá kvt nø. Yeshi yv̀ngcè pè la vchàng ré pè la tòng tòng móng móng yà dø nònggùn zaq we shvré. Cìl shvré wá shvlv́m rì wa gvzà. Solo koqkv́m taq cìl shvré mvme pè bá yà. O, wedø we yv̀ng wa kvt nø. Nv̀mlat tè pong zv̀ng tà naq nà, tiq gǿ tiq gǿ leshì dvzá rò Samuel, vdø shashú wa dø, dø rò yv́ng o. Iwe pong yv́ng, ni wa ni màyø wa we shashú tiq. Kadø yv́ng, a pè nø, koqkv́m wa shvlv́m dø ni gvzà ni, heng we tiq pè ye, mvr shvm yv̀ng ni go, ngø̀n rè wa. Iwe gvray, mø̀í. Wa tøn tiq gǿ, tøn tiq gǿ, tøn tiq gǿ. Kagǿ svng ni wa ni go, shashú tiq màyø wa we. Shashú nø wedø ni ò pv̀n í nø. Yv̀ng rø̀ng, rø̀ng taq zá mvnò, rø̀ng wvm shvlá wvm. Wedø svng zá mvnò. Shvngbe pè yv̀ng, shvngbe pè yv̀ng, mà yø nù kvt nø. Kàbàí, Samuel gø svmaqcè dø tiqshìà. Nø cè nà dv́ng pè wa í mò. E, nòngtø̄m pè nø kú yv̀ng roq rvgaq vl we tiq pè nø vl we í. Vbè pè gø gø nø ngà vl vbaq kvt. Dawi cè nø roro mvshècè, chàng ngà svrécè, chàng svrécè. Zø̀mbà mvbān nvng taq vdvgáng shvwin nvmvr daq gvro ro mvshè, go gvni mvmshè vngni. Wedø cè we tiq pè cè dì ré kvt. We pè svng ni daq kaq wa yøtì ò yø dèk wa we daq. Laq we, we lòng íe, gvray rvcà ò gø. Yøtì nø gvray rvcà ò nø kv́mnøt vl gø. Dèni la ni gvray svng cè dòng daq gø. Shànshér pvlacè í wa wa we yøtì dì kvt íe. Shànshér pvlacè í dø. Dèt darì nø kàrtuq shúrì wedø dvryàò. Dèni nøngmaq bv̀n taq nø, Jejú bv̀n taq nø shànshér pvlàcèí vdø̄ rò we yøtì dvbv̀n svng wa kà íe. Wervt shànshér pvlàcè dòng taq tiq løp løp shìe wa lòng nø shànshér pvlàcè tiq shàshú vdø̄ rò wa we íe nvng shvng rìe. Kàí tiq cíng shì má wa nìnø Yohaní a tiqkà shø̀n nø yv̀ngø. Màtiq kàro 3 tut 11 yv̀ngà dø we. Nøt èlí tìnøng we dvtanlv́m rvt ngàí nø tì taq tìløp løpmàìe. Ngà mèmvng di daq pè ang nø ngà mvdv̀m té nònggùn jòre. Ngà nø ang hí shvnam chutna we vshú bv̀nlì wàlv́m gø màpǿng. Angí nø shànshér pvlàcè taq svmi taq gø namaq svng èløp daq nønge. Ani Yohaní rvng chaq dvp chø̀n yà. Rvt nø yøtì. Eni la shànshér pvlàcè yøtì í dvr we bv̀nlì nø Yesuí wa lú nø. Yesuí wa we. Nøngmaq dòng taq ó. Wervt nø dvzv́r pèla gø vkàngpè Yesu shì yv́ng gí zun nø bun bǿà ke. Angmaq ngà nø kadø yà. Svre nø nipnim vdv̀n nø kadø wá gø mvsháò kvt nø Yesu màlá mí nø nøngmaq svng nø shí dø lay nø shvtaq ni má mvsháò, Yerusalem wa màdòng á. Má shì yà. 10 ni má shì yà. 10 ni Pentecost. Ó, 50 ni boy høq anà kvba wa. Shvnø nvn nvng màvl chø̀m yv́ng shànshér pvlàcè tiqløp dvda. Svmi ayv́ng kø Yohaní shø̀m bǿà. Kroq wa íe. Dvzv́r rì dv̀m svmi la daq anø svmi. Màsvng tiqløp dvda. Welòng nø shànshér pvlàcè yøtì íe dvr daq we íe. Tø nø svre nø mashì we welòng shànshér pvlàcè yøtì íe dvr bǿà nø. Lún shànshér pvlàcè svngá mì kvt nà màwe kvt kí tv̀m búng nø. Rakobà we kvt nø kó mvrìng yv́ng wa mvngaqshá nø. Pentecost boy yv́ng nø. Vsvng rì mvnuq naq kø̀m yv́ng. Rì má mì nø. Rakobà. Yv́ng kí bukaq. Dvzv́r rì nø dvbù shv̀ngkà dvshvng nø. Búng yà. Gvray nø. Gvray mungdàn, Gvray bv̀nlì dvshérlv́m dvpvt. Yutì bv̀n dø rò we bv̀nlì nø dvpvt íe. Iwe kvmnøt màdá mvruji. Yutì dø rò we nø kvmnøt vl we taq dø rò we íe. Kvmnøt màvl we tiq gǿ svng yutì dø rà shì. Wervt nø kvmnøt nò yutì dø rò lòng nø tiq dø í rà yà. Nà kvmnøt kadv́ngte èvl nìnø wedv́ngte taq nàí èshø̀ nò we nàí èrø èwà we bv̀nlì shvngbe ong mìn nvmà íe. Wani nø nà svng Gvray nà dòng taq shànshér pvlàcè vl daqe. Èjú èrø nò nìgø kvmnøt èvl nà jú èrø nò kí nø bø̀ne. Bv̀nlì èwà nìgø káng lúne. Èshø̀ nò nìgø svng í taq we. Èkó nìgø svng dvpvt nøt bíng shvlv́m vle. Iwe kvmnøt mèvl Gvray pvlàcè nà dòng taq mèvl we tiq gǿ nø. Ayv́ng í kadv́ngte nà haqshì nìgø svng nøt taq mvbò. Welòng nø shànshér pvlàcè yutì í wà we, tiqshì lè í dá rì, wà lòngò, màsing lòngò íe, lòngò chv̀ng íe, lòngò dèní, nà gø, nà gø. Yesuí lún nò we yutì bì mvt. Vdø̀rshà svng íshàe, we nø mànø. Nà, Gvrayí nà svng talent nø zí we, kapv̀n taq zíe, o. Tiq gǿ nø tiq gǿ màbú mì talent màbú. Towàng wà ngà nø shvmøt lv́m taq talent dá. Dègà rú lv́m taq talent dá. Welòng taq ngà nø zaq. Iwe dvra kolv́m nø mìlv́m tì ngà talent màdá ngò ngà o. Inø gø dèní, namaq svng adø Gvray mòngkà shøn lú nò we nø. Gvray titang namaq svng nònggùn zílv́m dètóng rvt nø wa wa í. Ngà dè kí ní mø̀í wa kà. Gvray kèí, Gvray namaq svng dèshat nø we í. Gvray gǿ rv̀m nø dè taq. Yutì Yesu. Íe dvra shaq bv̀nlì kapv̀n vpvt nø. Ngà talent kapv̀n vdv́ngè. Mvkún mvkúnlv́m talent dv́ngma. Vsvng kaq shvdǿmlv́m, vsvng kaq linlv́m talent dv́ngma. Vsvng kaq dvbvnglv́m talent dv́ngma. Mø̀í nø dvzømshìlv́m taq talent dv́ngma. Vpvt nø vpvt nø leò. Shvngbe nø dvra kosra mø̀íshà. Shvngbe nø pongdo mø̀íshà. Shvngbe nø kàrtutu mø̀íshà. Shvngbe nø mvkún dvmá mø̀íshà. Iwe mø̀í. Wervt nø shvrsvng sè tiq gǿ nø tiq gǿ vdè taq vdá ìwe. Talent welòng nø Gvrayí vzí ìwe yutì íe welòng wa nø. Singshàì nø welòng taq. Sunshàì welòng taq.